LBP Jalukie Town Foundation Day. Kating khang kiam leng na he. Ngawino, ne ngawino. Baptist Phumling, Jalukie Town, phungsu lubo racham. Karaiga aliu Liangmai nahdung, madui katam-tam di param katam-tam ganiu lungwang-e. Chiudi pakak khat Local Baptist Church Jalukie Town gu member thiubam khai-e. Chiudi chakhuan chalad gu kanambo kabam jeng-e. Sikumjiu aliu Liangmai Jalukie Town ga kabam maidi, madui phungsu ming raleng karamsu-e. Sigasu 1986 kum, Liangmai Baptist Phumling phungsu makha bojeng government khuga kaphung khengra ramsubo nai chamjiu, Reverend Ramriwang, Executive Secretary LBA niu, LBA zan ganiu, Mr. Nehu, EAC Jalukie khuga ariak raokhai bi-e, kaphung plot lamga manang khaira haimaitu kada khai-e. Pusibo Niumai, Reverend Ramriwang, ES LBA, Tarui Chawang, A.D. Akaobo, T.H. Katan, C.S. Poloi, Z. Korang, haimaitu malum khai-e. Founding members, raithuboga wa kasimai, wa kachatmai di kamalumbo, wipiu maidungniu, pachamaitu kadiu khaijiu, di kakungbo bamjiu Rapiu Tingwang khuga, khengsao makjiu bambo mai nchamjiu, di Jalukie Town ga Liangmai dung kabammai npao aruangra ramjiu bambo kumjiu jengtung 7 February 1988 bonai Mr. Apangbo Renta kiga haimai ning wangjiu raithubo chiujiu npao aruang lu-e. Wangkhai lu maisai, Apang Renta, Pupuibo Ntu, M. Simon, Pusibo Niumai, Kansibo Niumai, Hotjin Moita, Rangchulungbo Niumai, Asuangbo Niumai, Khiwangbo Niumai, Hangbo Niumai, Namranbo Niumai, Wizanbo Niumai, Tarui Chawang, Holinbo Korinta. Haimai wangjiu raithubo npao wangkhai lu-e. Haibo aruang ganiu, Liangmai Baptist Phumling Jalukie Town, phungsu rabo lamga npao wangjiu, Organizing Committee leng kada khaibo sai, Holinbo Korinta Chairman, Pusibo Niumai Secretary, Apangbo Renta Treasurer, Pupuibo Ntu Member, Tarui Chawang Member, Hotjin Moita Member, Namranbo Niumai Member, Kansibo Niumai Member. Phumling phungsu rabo lam, jengtung 27 March 1988 bonai, npaolubo chamsui kumjiu, wangjiu 3rd April 1988 bonai, Mr. Tarui Chawang kiga, Phumling phungsu mibo tingmik di Easter Sunday wijiu manialu-e. Sironna makjiu, wangmai hina katiu-tiu aruang khai-e, di sibo aruang ga chamai 150 khai kajariu wangkhailu-e. Key founding events. 1. Jengtung 27 March 1988 bonai, npaolubo chamsui kumjiu, Liangmai na hina khuga, membership fee thiujiu rupees 5 per head ga kara chapkhailu-e. Siga khakhaira haimaitu malum khailu-e. Wizanbo Niumai, Khangbubo Niumai, Ramke Niumai, M. Simon. Number 2, Phumling phungsu rabo racham chiulujiu, sinamai kazangwa namgasu chamai khang chakiu nai to Mr. C. Namzan Kambo niu mazanglujiu maduiki thiuraleng tagai pot 9 bundles phungkiujiu ntakhai-e. 3. Phumling phungsu lumibo kumjiu, jengtung 10 April 1988 bonai, Phumling tu aki khaira chamai kada raleng, nomination committee kada wangbo ga haimaitu kada khai-e. Pusibo Niumai, Kansibo Niumai, M. Simon, Hotjin Moita, N. Bikao Linbo, Wizanbo Niumai, Khangbubo Niumai, Holinbo Korinta. 4. First Church Workers Officer. Jengtung 17 April 1988, Sunday bonai, installation pikhai lumaisai. Holinbo Korinta, IC Pastor, M. Simon, Secretary cum Sunday School Superintendent, Apangbo Renta, Treasurer, Khangbubo Niumai, Chowkidar, Namranbo Niumai, Deacon, Kansibo Niumai, Deacon, Hotjin Moita, Deacon. Five, maduiki habo jengniu, pawan katheng Mr. Tarwi Chawang ki ga madui wang-e, 4 months. Sibo sai charatu, sibo pui Mrs. Nesebele, SDPO Jalukie Town niu palung dijiu, Rapiu zan gasu piki tagai kiga madui rapikhaibo kumjiu, jengtung 17 July 1988 bonai Reverend Lungje, JBCC niu dedicate thiukhaijiu, siga pawan katheng Liangmai Baptist Phumling Jalukie Town gu maduiki thiujiu madui wang-e. Sibo sai lam government khugasu paphung plot daolumibo kumjiu, tagai ki thiulujiu, jengtung 23rd July 1989 bonai wangjiu, Mr. Namladin Chawang, Pastor, Local Church, Jalukie Town niu dedicate thiukhaijiu madui khanglu-e. Six, property donors. Phumling bammibo kumjiu, thinmak sasep mibo silujiu, Mrs. Hatamage nai Mr. N. Mujongthuibo niu panai lungdijiu bang church bell khatdi khai-e. Mr. and Mrs. Namrising Henry Dailen kikhunmai niudi pakilung dijiu Phumling maileng 20 benches pikhai-e. Mr. Apangbo Renta niu five arm bench chunwijiu pikhai-e. Sironna makjiu chamai kakeng katun tun paniu paniu kangambo mania pikhaijiu Phumlingbo property mania thiujiu wang-e. Building committee leng haimaitu malum khailu-e. 1990 ga Hojin Moita Chairman, N. Hupuibo Secretary cum Treasurer. Siganiu 1991 ga sai New Church Committee, Henry Dailen Chairman, N. Ramke Secretary cum Treasurer, Rangthiulungbo Niumai member, Hojin Moita member, N. Hangthing member. Sigasu 1992 ga New Church Committee mai sai. Pusibo Niumai Chairman, Rangthiulungbo Niumai Secretary, Wizanbo Niumai Treasurer, N. Hupuibo member, Henry Dailen member, Hojin Moita member, N. Hangthing member, R. Hujulabo member. Building Committee 1990 to 1992 term ga Kaphungmainiu paliu lungkhaijiu changam kamkhai bibo jengniu RCC Building hai jengtung 13 April 1993 bonai thiusu linlujiu, jengtung 9 March 1995 bonai thiuloi khailu-e. Di wangjiu, jengtung 7 April 1995 bonai Reverend Hujubo, Pastor, Tening Village Baptist Phumlingniu Minister ngam kamkhai di Reverend Ramriwang, former Executive Secretary niu speaker thiukhaijiu, dedication thiukhaijiu, thainai katang paliu ngam kam, kumibo mai hina niu ngaojiu, Tingwang gu thonkiujiu thinpiu bamme. Tingwang kendibo thiumilo. Amen. Naliuniu Rapiu ten thiubambose mataodi matha mi lakge, chiubo sibambo donniu pawan machang Rapiu ten thiuboga maranjiu kambo. Tingkhaibo di tingkhai namai riga kona tingsan bambo thiubo chiu. Tingwang tu rai thiuboga thiutu-e, chiubo chamse di mbo ye. Ane basai thainai Liangmai Baptist Phumling Jalukie Town lungsubo tingmi tu maning tongbo Awang Madui Kenriam chiujiu taliu khaiboga wangtu mai, tingmai namai, makume tu tangku chamte, katheng kadimai, kasiamai di leader mai chiutu, chunwibo cham haise raithubo di pakhai ye. Chiusai aliu Madui lingsubo racham aliu kinglu mina chiu kasibo na. Chiusai aliu gu scripture reader ni de dintu khai mina. Madui lingsu raibo ting lunlung tu pikhai sai, very interesting. Tacheng karingbo, tachun puibo, chunchangbo, full cooperation. Adi mazama, chakun pipadra di, kati pipadra di, wa mane pipadra di, haichiubo maidungniu arung majiu haibo maduisu lingsu khaibo-e chiubo le. Adao di mai marabo-e. Adi thainai arung di maduilu jiu, makhen thiu khama, kasabo chakat thiujiu di haini basai. Aliu gu scripture reader niu dinkhai mina, 1 Corinthians chapter 15 verse 58 ga. Chiusai siga dinkhaibo ladkeng lanlui haise dinsu masuangga, wicham Matthew chapter 26, verse 6 to 13 ga i dinkhai ni. Siga Matthew chapter 26, verse 6 to 13 ga haise example thiujiu, haiga pai kamibo, haiga raokhaibo dinkhaibo haise chiudi example thiujiu, aliu makhen thiu cham kadi gu bamme. Matthew chapter 26, verse 6 to 13. Bethany ga Jesu tu wasa manukbo. Topic, heading lo hai. Tuhoira Jesu hai Bethany ga kapinbo piu Simon khuga, Simon kiga bamme. Siga Jesu niu wang watiujiu bamboga, maipui khatniu mankumbo wasa alabaster bung khat thinwang lujiu papiga lungkhai sude. Sisi pakum maidungniu ngaolu khuga, paliu lung aman makjiu dine. Ndele haise kamchum bamjiulo? Haibo wasa se jun lujiu mageng lujiu lungkalak maitu khai lubo-e. Paliuniu dinbambo si Jesu niu silujiu paliu khuga din-e, Naliuniu dekamjiu haibo puitu kam kubo bamjiulo? Paniu akhuga kamkhai bambo hai wa kawibo gu-e. Palamra paliuniu lungkalak maitura majang jut joijiu bamrabo-e. Chiudi ira naliutu tingtheng thiu majang bam lakge. Paniu ariga wasa manukhai bambo hai atu baikhai rabo leng kadinkhaibo-e. Palingjiu iniu naliu khuga dinbo-e. Kawicham hai kadihpiriga dinron bam theng, hainapui siniu dinkhai mibo si maningtaojiu bamrabo-e. Jesu Khrista niu maidung khuga dinkhaibo changge haise lungbo-e. Chiusai thainai chiujiu, lunai chaga chamniu dinbo kam mina, chibo mina, aliu masuangga, 37 years ago, tingkum 37 suanglam, mai khangsia mainiu chariujiu chiajiu khai kamibo jengniu thainai, aliu Jalukie Town ga Liangmai Baptist Church, Liangmai Baptist Community chiujiu, aliu mathuijiu bambo-e. Haisi mainiu di deny ga tu lakge. Chiubo nukhai masa. Chiusai sikumjiu, haimai di kamga tamibo, haimai niu chamai makai san, odi makai daoga arong lujiu, founding members chiujiu, paliuniu chuncham lujiu like-minded. Paliu lungchun cham lujiu, makum cham lujiu, kakhatniu kadinbo suijiu mazaijiu paliu changam kamkhai kamibo, paliu gu labor, paliuniu chiang kamibo, paliuniu matan khai kamibo jengniu thainai hai kalun sa di mao chabo-e. Sijengniu thainai aliu gu meditation chiujiu maningtao khai kanibo sai, Our labor in the Lord is not in vain. 1 Corinthians chapter 15, verse 58, last part ga dinkhai kamibo bamga, mangiu khaijiu, makhen khai kami, mijiu bamme. Chiusai sikumjiu haiga, Jesu Khrista tu Bethany ga wasa tai khaibo pui, maipui khangkhat chiujiu haiga rao khai-e. Chiudi scholars mainiu, Bible teachers mainiu di maksai, sibo pui si Mary rabo-e. Mary chiubo pui bam rabo-e. Chiusai Luke chapter 8 verse 2 ga phuisai, Mary chiubo pui khuga rasa seven demons, rasa chania phungken dijiu Jesu Khrista niu sibo rasa tu cast out, hatu haibo pui Mary. Chiusai Jesu tu Bethany ga wasa paren pui wangjiu tai khaibo manung khaibo pui si Mary bam rabo-e chiubo. Di Mary-e chiubo di khangsia mainiu acham acham kumjiu lungkhai di bamme. Chiusai haiga dinkhaibo Jesu Khrista niu haibo puiniu kamkhai kamibo ngamkam haisira, she did good job. Changam pui si kamkhai mibo-e. Sijengniu gospel, Tingwang maikaira niu dintu bam thin, haibo puitu mangai kalakge. Haibo puitu di dintao bam rabo-e. Haibo puitu di aliu maningtao bam rabo-e. Palamra paniu kamkhai kamibo si very meaningful, very appropriate. Param dadu bambo, kathao sibo kamkhai mibo-e. Changam pui kamkhai mibo chiujiu Jesu Khrista niu sibo puitu question kammai, sibo puitu pageng hai, haisi pa kakumbo wasa puibo, dekamjiu kamchun bamjiulo, dekamjiu kam maha bamjiulo. Haise junlujiu lungkalak mai pakika mai tira sara kamai tu phuikhaise, siniu kengkeng rabo-e chiujiu paliu ari khaibo, chamse khaibo, Matthew chapter 26, verse 6 to 13 ga lingbo. Chiudi Jesu Khrista niu dinkhai kamibo ladkeng haisira, paliuniu kakumbo sundi, paliuniu kadinbo sundi, kungdiang wikiang bo ladkeng si Jesu Khrista niu paopa khaibo lingbo. Chiusai sikumjiu aliu madui gadi, karaiga, chamai wakeng kamak kadao, handful, wakeng pariak katamna kadaona, changam puibo kamkhai kamibo si, thainai di paliu zan dinjiu bamme, paliura lungga bamlubo-e, bammaklubo-e, bamtamilubo-e, aliu madui ga bamlubo-e, ndanlam bamlubo-e, katalam pa area, state, country ga lung bamlubo-e, chiudi paliu zan si dintao jiu bamme. Haise mana, paliuniu kamkhai kamibo ngamkam si, kawibo ngamkam hai kamibo jengniu aliu dadi, tuhoidi paliu ngamkam lakge, appreciate thiujiu, paliutu thuon kiujiu, mangai da makge, paliu pampa pui pampa pi ha midi, panahmai, patamai, panahmai, pakikhonmai tu, napao, napiu, haichiubo ngamkam khaibo jengniu, tuhoi aliu haichiujiu bamme chiujiu, aliu dinjiu, Tingwang niu thuon kiubo si, kamjiu bamme, dinjiu bamme, chiudi dinkhai-e. Chiusai, aliutu, haichiujiu chalung kasabo, khat khattu chalung, Khrista tu chalung kasabo jengniu, Khrista tu aliura piu thiulubo jengniu, di nani Tingwang nahpiu nahpiu thiulubo jengniu, khat khat khuga kawibo ngamse kamkhailo chiujiu le. Hebrew chapter 6 verse 20 ga di phuisai aliu ngao-e. Malum maidung bang, khatna kha khuga, khatna kha bang rikhun chamlo, chiusi kawibo ngam kamme. Khat khattu kasui khailo, kawibo ngam kamme. Khat khattu kua khailo, khat khattu nkha khailo, khat khattu mazan silo, khat khattu kulo, kawibo ngam niang chiu-e. Sikumjiu aliu malumbo pupimai aliu rongga di kha khuga di haise, kamjiu dejiu thiujiu bamra aliu, Bible ga bamme. Chiusai, Mark chapter 9 verse 41 ga di phuisai, aliu kawibo ngam chiubo sira, I rangkang hai, I kawibo ngam kam silakge chiujiu aliu excuse kamlu kalabo aliu ngao-e. Maitu kua khaibo, maitu lungsa sibo, maitu macha khaibo, maitu pikhaibo, pi tisa khaibo, pakhiangna di kawibo ngamme. Haiga aliu ngao-e, a cup of water in his name. Nangniu maidung kamtu, haibo pui si Tingwang nahpui-e, haibo pui tu haibo piu si i tatui piang khat niu pikhaine, Tingwang makindira. Chiujiu Tingwang zan ga nangniu tatui piang, duiki piang khat nadi maidung kamtu pikhaibo se, Tingwang zan ga, paliu Tingwang zan ga wangbo jengniu, sibo pui sibo piu se Tingwang nahmai kathiubo jengniu, Tingwang ga lu kadinbo chamai kathiubo jengniu, nang khuga wadi habam nadi tatui piang nadi nang pikhai bamsai, sise man chang pung-e, matha makge. Pathun nang i dao lakge chiubo si Bible ga ngao-e. Sijengniu aliu kawibo kamrabo chiubo haisira, chamaina gu mikpui ga kawibo tamme. Chiudi Bible ga hai dinbo sira, Tingwang mikpui ga kawibo, Tingwang mikpui ga paman kungbo, Tingwang mikpui ga kawibo. Hai aliu kamsai, Tingwang niu aliu tu khai, kamsa khai. Haiga Mary niu Bethany ga Jesu tu wasa takhaibo lung haise chamaina mikpui gara suini kubo, chamaina mikpui gara pageng hai-e, kamchum meng chiujiu san mibo. Chiudi Jesu Khrista gu mikpui gara, Jesu Khrista gu lungkhai gara Mary se changam wi si bambo-e chiubo appreciate thiubo aliu ngao-e. Sijengniu aliu Christian mai aliuniu kambo dinbo chiubo wadi naga aliu Tingwang masuangga kamajiboga aliu kamjiu bamsai, Tingwang niu suikhaiboga aliu kamjiu bamsai, Tingwang makengdi raleng chiujiu aliu kamjiu bamsai, dinjiu bamsai, aliu kamkhaibo si wadi matha mak rabo-e. Chamainiu ngao mak bam tadi, chamainiu si mak bam tadi, chamainiu khan bam tadi, chamainiu tia bam tadi, chamainiu luni mak bam tadi, Tingwang ngao mibo-e, Tingwang si mibo-e, Tingwang phui bambo-e, sijengniu nang i matha tamibo-e, kathon dao siak rabo-e, phagam dao siak rabo-e, nang tu atu Tingwang chakhuang thiu mai rabo-e. Di agi-manaibo aliu Romans chapter 2 verse 10 to 11 ga phuisai, kawibo ngam kamkhai kamiboga, there is glory, there is honor, there is peace. Nang i Tingwang zanga, Tingwang tu pingjiu, Tingwang makengdi ra, Tingwang zanga nang i changam wibo se kamkhai tingkhai chiukhai mi kita sai, siga glory pa makengdibo se bamme. Siga si chakhuang thiubo bamme, siga agi-manaibo bamme chiubo se Romans chapter 2 verse 10 to 11 ga di phuisai aliu ngao-e. Sikum kamjiu aliu kadui phungsu karaibo ting, chamai, katang nuga paliu wang phangha kamibo di, sibo tingga haibo Mary tu Bethany ga, Mary ngam kamdung maidung kamniu khanjiu tiajiu criticize jiu complain kam kumjiu kam bam lu-e. Aliu madui maidung niu makjiu kazang lubo nai, di, kachin changam kaobo tingga individual thiujiu, contribute thiujiu chabam pikhaibo, wamania bel pikhaibo, di chaki thiura jai mina rangkang si chalan pikhaibo, paliu kiga luwangjiu, ku leng pikhaibo, haitu khen kaobo tingga, chamaina gu lukhai chamaina jeng tira sise, congested, disturb thiu keng bam talakge. Tasi chalan din chum khai mibo-e, tapa tawijiu, tasiang bamdi ha mibo-e, khatdi paliu gu mina di pikhai mibo-e, chiubo tingga mai kikhun gara murmuring, tia bam talakge. Pageng hai, tamailo chiudi din bam talakge. Chiudi sichiujiu kikhun ga bilo, society galo, local church ga bam bamlujiu tadpad tingga, tadpad ne, tadpad ne chiubo tingga, tasiang rabo-e, naliu Tingwang tasiang rabo-e, naliu sisi. Sikumbo si rang masai bo chiujiu elder niu kating kamdi kasan lu kalakge. Chiudi paliu lungchun ga, paliu makum ga Tingwang niu ningting pikhai bijiu, paliu haise kamsai Tingwang makin kam madi rabo bamme. Haise aliu tan pam misai, tuhoidi aliu tana aliu jat jengniu, lungwang ra chaken hina jengmidi, rela wai chiubo paliu sibo bam mibo jengniu, dinbo ngam ma, dinbo rong ma, hengping ma, maini kasan ma ni lengjiu wang mibo. Chiubo jengniu thainai aliu paliutu khun niu-e, paliutu kamchari khun ne, paliutu pijiu ring matheng khalo, paliu tana maitu pi ring matheng khalo, paliu nai maitu ring-e Tingwang changam kha khalo chiujiu aliu, paliu ngam kawibo jengniu thainai paliutu maning kaojiu. Sijengniu aliu thainai wang kaluga aliu thiu thainai madui khung sulu katimi gu aruang madui di, madui khung sulu gu zan gana Tingwang changkeng aliu maken thiubo masai, aliu Tingwang tenthiu raboga, khatdi kawibo lamkam raboga wadaodi mangai midu-e. Chari bam rabo-e chiudi kamjiu bam-e. Changam keng bam rabo-e chiudi Tingwang tenthiu radi aliu kating pikhai sike. Palamra siga aliu dinbo reward tathuon kabam majengniu, tathuon ra nangdi dao masa, i dao masa, aliu mathiu dao masa. Chiusai aliu Tingwang tenthiu rale jengniu aliu kating di pikhai sike. Aliu jam tudi pipadkhe, aliu kasuang tudi luang khaikhe, aliu kabam tudi Tingwang tenthiu ra jengniu ndadi pibam kumjiu tuhoidi aliu ring bam kheng se, pibam se sao majiu bam khe. Sigasu aliu Tingwang jengniu, Tingwang zan ga, di Tingwang makin kam madira, Tingwang tenthiu sanra, chiubo jengniu aliu pipad ra, tadpad ra, chari khaira, pating bun pikhai ra, kheng khaira, kin khaira chiubo si aliu wadaodi ngaorao midu-e, make midu-e, chiubo si haiga aliu chiu. Palamra aliuniu kahum bambo, di aliutu phuilu bambo Tingwang sira chamchambo Tingwang-e. Maji kakambo Tingwang-e. Kakung kala khuga wa khatdi hai. Sijengniu kadui piang khat nadi di pazan mana aliu maidung tao napijiu chakhuang thiukhai bamsai Tingwang aliu riga chakhuang thiukhai bikhai ra-e. Sijengniu Tingwang lamga aliu chamai rumjiu mangai mirabo-e, siamjiu waleng chakhuang marabo-e. Tingwang di maidi ha, maidi silakge chiujiu chamai nai Tingwang tu aliu khat thiujiu aliu maning majiu, Tingwang niu chamai gu makge, aram makge, Tingwang niu chamai gu makge, mangai makge, Tingwang niu chamai gu makge, aram makge, para chamcham-e, wahina ngao-e, di pazan ga pakhuga, pamakedi ra Tingwang thiukhai kami iniu sipa pariak cha bamme, sikumjiu thoikhaijiu bamme chiubo chiujiu maning kaojiu bamkhe chiu dinkhai-e. Chiusai Tingwang gu changam kadang Tingwang khugasu tathuon daora jengniu nang i aliu khuga bambo kasa masai faith and patience. Malumbo nai kheng kasibo si aliu khuga bam maksai aliu changam wibodi thainai tamai suni kam chia mirabo-e, patient hasai. Di changam wabo tingga nai kamle tile thiuniu chiubo rangpad rabodi nang khuga faith malum maksai, Tingwang khuga nang malum tan maksai, di maksai, hasai nang privilege wibo Tingwang tenthiu ra chance wang bam tadi nang malapa pageng khabu nalung hai tami ra. Sijengniu aliu Tingwang gu thadam si dao kamra aliu kamkhai, Tingwang khugasu tathuon kadibo si dao kamra aliu khaikhe. Aliu malum disan bamjiu, di aliu khuga khen sibo, gen sibo, katen kasibo si bam lujiu chiubodi machiujiu khuga haise dinkhai-e. Sijengniu Matthew chapter 5 verse 16 ga phuisai, aliutu Tingwang magen kam kadilo chiu-e, chiu ganiu by doing the good work. Changam kuibo sai aliutu kamkhailo. Chiusai aliuniu kamkhai kamibo ngamse maidungniu ngaolujiu, they will see and glorify your Father who is in heaven. Aliuniu kamkhai kamibo ngam kamse maidungniu ngaolujiu Tingwang makin kam madi ra-e chiujiu de. Chiusai aliu kaluniu characham tingbo tingga, chabam pikhai-e, kabam pikhai-e, wa pikhai-e, wadi taliu khai-e, mania pikhai-e chiubo ramise, kaphung pikhai-e, kagin pikhai-e, paky ga mbe khai-e, paky pikhai-e, bam pikhai-e, atu ramise wa kuibo maliang lu-e. Aliu kuibo tingga chiusai siga wangjiu Tingwang namai wang madui lujiu, kakheng chiujiu Tingwang racham kingjiu, ntao jiu kabam masi, maidung ganiu ngaolujiu, o, haise dechiu ganiu ngaolo chiubo tingga, wibo piuniu, haibo puiniu, haimainiu taliu khai-e peng gasu-e chiusai, o, Tingwang tu kasibo pui-e, Tingwang tu kasibo piu-e, o, pamanu kadibo pui piu-e, changam pui kangga piu-e, Tingwang nang pui sake, Tingwang nang piu sake chiujiu Tingwang magen kam madi ra-e chiujiu, Matthew chapter 5 verse 16 ga di aliu ngao verse 2. Sijengniu aliutu, always give yourself fully to the work of the Lord. Tingwang ngamkam jengniu, wan machangga, npum hiana si, pikhaibo wan thiulo, chiujiu Bible niu kunlu khai-e. Palak hai siga, sichiujiu kamkhaiboga, matha makge. Matha makge. Sigasu chamnang bamme, thoidam bamme, chakhuang thiukhai bamme, sigasu agi-manaibo, peace of mind, agi-manaibo, chalungsa agi-manaibo, chamnang thoidam siga bamme, chiu aliu ngao si. Sijengniu thainai haiga wan bammai, aliu mathiu. Aliu gu madui di chiujiu ningsu milo, chiubo tu maning kaolujiu, di Tingwang chamkeng gu aliu maning kadai namiujiu, aliu thainai maning khai rabo sai. Aliu Tingwang chamkeng ga dinkhaibo, pakhaibo, di Tingwang chamkeng chiujiu, di chale, pa chale khaibo tu aliu nking mui se nking khe. Si mui se si khe. Chiulujiu aliu, Tingwang zan di, Tingwang makin kam madira, Tingwang zan gana aliu pikhai, Tingwang nao kamme chiujiu, Tingwang makin di lage chiujiu aliu kakambo pui pi chiujiu lu. Nking mui sui lujiu aliu kakambo mai thiude. Chiusai, siga chamnang bamme, thoidam bamme chiujiu, James chapter 1 verse 25 ga dinkhai-e. Aliu nking ma, nking ni nking mui ma, si masan ma. Sikumjiu kamdi kam ma, chiubo jeng gasu aliu khuga chamnang thoidam pha-e. Nking mui sai, nking mui, si mui sai, si mui sai, nking kamao mai, si kamao mai, si masai kamao mai, kam ma tadi, nking mui sui lu kamibo pui mira, kam mira-e. Sijengniu aliu kam ma, di ma, thiu ma kabam masi, de jeng gasu la sai, nking mui kamao majengniu aliu nking. Chadiu bamme, Christian thiu bamme, chiudi aliu wibo lamsi nangdi di, compassion nangjiu bamme, kalamra aliu pukeng si masan sia ma, nking wibo mak jengniu. Sijengniu aliu khuga chalamdi thoidamdi wang makjiu bamme, chiubo si aliu, ahi nasi mading thoidam di bamme, chiu dinkhai-e. Sijengniu aliu, Mary niu Jesu Khrista khuga wangjiu, wasa waring, wibo manu khaibo tingga, Mary nang gu kamkhai-e, Mary nang gu kamkhai mibo-e, chiujiu, aliu pui lamga dinjiu, kabam kamibo kumjiu, aliudi, aliu gu madui ga khuga wangjiu, founding members maidung ganiu changam kamkhai mibo si, thainai didi bamme, nation di tarabo-e, haibo madui di kabam thinra, paliu zan si dintao bamrabo-e, paliu ringbam lubo-e, sai mibo-e, paliu zan dintao bamrabo-e. Aliu man de jeng lu sai, paliuniu kamkhai mibo si changam kasa bam jengniu, changam pui bam jengniu. Sikumjiu aliudi, nang naring tingga, aring tingga di, aliu nking ga, aliu kalung tingga di, aliu tudi, aliu dana mai, aliu sailam di Christian mai. Nang aliu tudi, dinjiu, siga gu malum di-e, simai chuncham-e, simai changam pui kamkhai-e, chiubo si, dinbo pui pi thiura jengniu, aliudi, Tingwang jengniu changam kam maranbo pui pi thiu jengniu, chiubo si dinkhai-e. Palamra dinbo kumjiu, Tingwang ra palad haise, palad ga kacham Tingwang-e. Paniu ladriat khai kamibo ga pa, wadaodi kadi makbo Tingwang-e. He is the God who keep His word and His promises. Paniu kamkhai rabo-e chiusai, siga si wadi tingtheng kamkhaijiu bamme. Paniu daorabo-e, ngaorabo-e chiujiu promise na kamibo si, wadi arai makbo-e. Sijengniu aliu, Tingwang jengniu changam kamkhaira, Tingwang makin mira jengniu aliu dinpi paira, Tingwang tenthiubo ga aliu jaokhaira jengniu, di Tingwang jengniu agu pating pon, agu hajira, ating ni pipaira jengniu, chariu khaira jengniu, di agu kabambo pipa khaira jengniu, di apumniu jaojiu, phuikha tingga, kamkha tingkha ra jengniu, aliu lungsiat lung takhai, aliu lung mangin lung takhai. Palamra siga kakun bamme, siga blessing bamme, siga chakhuang mathiubo bamme, siga Tingwang makin kam madi khairabo bamme, siga agi-manaibo bamme, chiubo si, mathiu luga, dinkhai, i khanang thiu luga, mathiu luga. Daniel Vlog tu wang bamme. Chiu ma di sia? Daniel Naga FB. Ha? Daniel Naga FB. Accha, accha. FB ra man du. LBP Jalukie Town Foundation Day. Kating khang kiam leng na hai. Ngao wi no, ne ngao wi no. Ngao wi, ngao wi. Kahu lui lu, kum tia tura, ready kam bam na. Ngao wi no, ne ngao wi. Jalukie Town Foundation Day thainai. Aliu chingi muisui chingi bamme. Padraimi mai, akhamai dung. Tadraimi mai, apao ape. Tingkai tingriu niu wangbo kum. Tadmine khatdi saodiakjiu, tinggen gu npui Jesu-e. Wanglo aliu pasai suikhe, paniu juringbo di pikhaine. Ano nina kuak khai ngambo rawang, amik phui a pikemi na phui bambo. Namaning ten silu raleng nangniu atu lukhailo. Wanglo aliu pasai suikhe, paniu juringbo di pikhaine. Chara peniu kuimibo kum, nang kuimine pawang khatga, ringbambo ringting pagu-e. Kawi kamdi, kasa kamdi, paniu aliutu phui bamme. Wanglo aliu pasai suikhe, paniu juringbo di pikhaine. Ano nina kuak khai ngambo rawang, amik phui a pikemi na phui bambo. Namaning ten silu raleng nangniu atu lukhailo. Wanglo aliu. Haise Foundation Day gu kabapi lottery jengna kambamna kating khang kiang maliang. Lottery ticket khan di chiu di lo. Ticket matha free. Oh, ticket mai matha free. Yeah. Hoi. Chiu number ba pi lo, bro. Acha, acha. Number 100. Chiu number de bambo di chiu khai mo. Number de na khut pasai da wi rabo. Number 1 to 130. Chiu 100 pasai na sina ko ba. 100 na ngao rabo. 150 tang rabo. 138. Chiu number de khut pasai ngao rabo. 100 ko, 100 ko, 100 ko. Ha? 100 ko, 30 ko, di sa. 100 number khui ke paipu na ngao rabo. Acha, khat khat ru na ma. Acha, papi ma. Pangin ja. Acha, acha, acha. Acha, acha, acha. Acha. Ticket free. Ticket free. Lottery draw.